Mư wan pahat mơ mư sawok tok mok tok jai, du kejak kejai, pit Pha Yêsu, ya patised Pha Yêsu. Le dar pit, pho gun tahan pin roi om grup leo, hip su siti. Kap mơ siti loi leo. Seng i rek gơ talot 3 pi 4 nươn, mư yok gi wa, seng i ju gun, seng i ju de, seng i ju bươn. An bang grep hua na i, yok gơ. Liang gon 5000 gon, ka bar to, khao chi ha kon bươn. Joi Lasalo wer gai chak han bươn. Teng gon lük mat ngăn kơt bươn. Wer gai gun bươn. Pliang ngoi 38 pi lơ. Hơi ke ni thuk grep leo, hip leo, pu wit leo, du thuk du min leo. Hai krai yo yoi leo, thuk tat sin leo, kejak kejai du pit. Gi mơ mư wan pahat yo psưm. Gi khư saphap Pachau de i. Jur da lok gi. Jing ơn wan Easter Day. Christmas mơ mư wan salong gơ jur kơt, le mư Easter Day mơ mư salong gơ wer gai chak han. Te kene wan pahat yo psưm thuk grep, sawok dar kaldøj. Ta i yat ni go chi dar kaldøj man yo, pho am khao chơ. Gi khư chi gai hien bram yo da wan pahat, le wan suk, le wan sau, wan thit sruat chi hien bram yo. Kro sma le kon Kơmu tu sril. Lujim lujim gon yat da Lao, Thai, Chin, Vietnam, America, Canada, Farangset, ti mơ kon Kơmu i. Dưm la bo lam bo la yat ư gang ple hre ya. Sukhaphap rang kai, kenan wiak Pachau, kho Pachau uai phon. Kop chai bo kot share kot like le comment. There was no other God risen from the dead. Am a Pachau mơ ong mơ da lok gi rơ gai chak han. Rơ gai chak han hrün Pha Yêsu. Muhammad han yo. Vishnu, Shiva, Hindu han yo. Ong Samma Samphutthachau han yo. Te la kon han yo, bia mơ wer gai. Te Pha Yêsu wer gai chak han. Au la, mư wan pahat mơ mư thuk pahat pahan yang nak. Hrui man Satan din ươk buit lau bia pin lan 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 ket, le sanuk sanan thua lok hrui. Chap Yêsu leo. Chi phan wan suk pam gi. Gi khư seng hrui nơng ta nai. Samlap Pachau gơ nơng gơ lơ sa gơ mơ mơ, le gơ jur rep lok teng ma, le gơ an bang chap de pua ma, le chi an bang phan de a chut pasong pau mai ma. Gơ nơng exactly rong kit. He knew exactly who he is and what he is going to do and going to be. Chi kơt ma, chi yar ma, gơ nơng loi. Sanan sawok orio de patised. Peto sa o chi mơ moi gon am patised Pha Yêsu, o chi ya yo cherngan cherngan. Gon sai la dong mơ: Ye, mơ sawok de gơ Yêsu, gơ nai yo kơmlang chap nai nai. Ơi, mơ, ê, khăt mơ, ăm mơ, o nơng gơ. Yat da moi gon lao: U, mơ o ye, semniang me sro mơ gon Galili man yo. Tơmai Galili. Ơi, mơ sebot seban, gai iktm. Patised sam bat, hi'ir tro kokadokok. Kokodok kok. Petro tergerot. Sa Pha Yêsu mok gơ, kal hi'ir chi tero. Me chi patisét o sam bat. Petro am sun. Me u chi han, u han bra me, chap u chi gap bra me, mơ yar mơ u chi bra me. Te mưa thøng khan ຄໍຂາດບາດຕາຍ, suphasit Lao lao, thøng ຄໍຂາດບາດຕາຍ, patisét. Leo Petro tergerot. Rosuk ti Pha Yêsu. Gơ lơi glu yam, hlien da nok yam. Gơ go kahan, gơ go rak Pha Yêsu. Briang tu lui rek gu ta klong tøk. Døn da, døn da gi char ngơn yeng. Mơ ñam ngar leo. Briang agon kynjir phrü aguñ gơ lơi lao, gi khư sawok. I talao sa i chi khem kheng. Tha o yat ni o chi mơn yo. Pho i am khâu chai sa Pha Yêsu mơ mơ. Kini a mak gon nong am nơng Pha Yêsu mơ mơ. ພຣະເຢຊູເປັນຜູ້ໃດ, ພຣະເຢຊູເປັນໃຜ, ພຣະເຢຊູມາຈາກໃສ, ພຣະເຢຊູຕາຍທຳໄມ. Pha Yêsu wer gai tang ma. Sanan mak gon a kham tham mak neo. Kho Pha Chao meta i, i chi hien rom yo thøng lương Pha Yêsu wer gai chak han. Mơ wan pahat, mơ thøk pahat pahan. Sawok ti Pha Yêsu tŏk chai kơchat kơchai. Tŏ yo wan suk. Wan pahat nong am da samlet. Hrui man Satan chu teng yo Pha Yêsu. Rot wan suk yo sruat, tat sin Pha Yêsu pahan sibit. Chao khueng Pilat phayañam che ñat Pha Yêsu an hlien chak ti Pharisi, ti hua na satsana Jiu, am an pahan Pha Yêsu. Te gô ru Pha ong hlien am bưan. Yê, o am guñ gơ a kwam pit ma. Yêsu bô gê hôi tang ma bô chi phan gơ? Rơ ong khưan. Yê. Am phan gon gi, yê mơ sattru kơsat chakkơphat Rôm. Pho Yêsu lao de mơ kơsat. Thamada i ma leo kân mui. Te kini gơ lao. Pilat gô man Pha Yêsu, me mơ kơsat? Gô mơ sing me lao ni lea, Pha Yêsu lao. Gô mơ sing me lao ni lea. Sereng gô mơ neo ni, wa san tho. Gi khư Pha Yêsu. Lăng chak ni băng gô pahan sibit doi kwam thuk tholoman. Pô wut lăng rai, du thuk du min. Poi trawai, yŏ yơi. Dê se brit, dê môngkut chala se kumpung, yŏ yơi hoai krai. Gi khư pachau dê i. Teng i dê song kang khen. Pho gơ rak i. Pho gơ chi dê i an hlien ti hrui man Satan, hlien ti map, hlien chak nalok awichi, bi an thưk pachau tat sin i. Si neo. Leo gơ dê sibit gơ lek, sibit gơ thai, sibit gơ wet. Gi le Christian. Am mơ lương chi bươn mi bươn kơbul. Hrôi chi du, sing chu chi lơ, sroh plek-plek. Am mơ, mơ lương Pha Yêsu, mơ kon de Pha Chau, lĕ jur han pơ i. Am ah gơ han đa sa ong kăng khen, i am sơmat hlien ti hrôi bươn, hlien map bươn, lĕ klah narok bươn, klah kan tăt sin di Pha Chau bươn, am bươn. Pho Pha Yêsu thao nan. Am mơ i teng lơ. Am mơ i slat her. Am mơ i mơ chau mơ nai. Am mơ i ah i rmang. Am mơ i kin i than. Am mơ i mơ gon lơ rơngơ̆ gơh i cho sơwan bươn. Am mơ, mơ gơ teng i de. Sưng i khuan chă thuk tholaman. Gơ buh i de đa sa ong kăng khen. Gi khư Christian. Lăk kho sưa Christian. Lăk satsanasat Christian. Khư Pha Yêsu jur han, sam mư wer gai chăk han. Mam de gơ kơlang mam i. Siwit de gơ lek siwit i. I tong han, te gơ han tang i. Lĕ gơ wer gai chăk han, i ko chi wer gai chăk han. Te i chi wer gai đa mư sut thai ti Pha Chau chi ăn i wer gai. Sa nan, mư wan suk mơ mư thuk klong thuk rñiam. Mơ mư lôch wăng. Mơ mư sok sau ngau mong. Mơ mư lengin lengon. Mưt măt, mưt măt. Ni khư. Khŏ Pha Chau mêta i. Khŏ Pha Chau sơm kamlăng i. Lĕ khŏ Pha Chau răp kiat đa siwit i. Lĕ i ah hmơ pơrgai gơ de? Lĕ i chi teng hmơ pơrgai gơ de? Gơ am tong kan bia kơmul. Gơ am tong kan trak lơmbô tô tang. Gơ am tong kan sril. Te gơ tong kan siwit i, siwit i. Mop ăn gơ de. Leo sưa tưm gơ, răp sai gơ, bulabat gơ, yok nyong gơ, pakat lương gơ. Mơ hmar, mơ kong tai, mơ kơchok, ăn briăng te, ăn briăng nơng sa siwit ta ni ya gani ah Pha Yêsu. Doi khuam răk, doi khuam sat sư, doi khuam ching, doi khuam lơ, doi khuam ôt thon, doi khuam hên ke tua, doi khuam sat sư, doi khuam am pun khư. Doi kan thom tua long, doi kan sia sala, doi kan am hên ke tua. Am khi lau mâu ya. Am lak, am lôch, am lôp, am lok luang. Am khi thi khi nhăk. Am gran. Mơ gon jo khayan. Mơ gon lơ rơngơ̆ gơh. An pha kham, athithan, namatsakan. Thawai 10% Pha Chau de. Răk yong ma phi nong. Răk mu kung mu gang. Răk phak răk lat. Khaorop kot mai man mương. Sư sat to sat man mương. Sư sat to Pha Chau. Sư sat to yo lơ yo. Joi ma boi kon rok bok nưk. Joi gon joi loh de am bươn. Gi khư i chi teng pơrgai yo gơ. Am mơ chi yo phan siong phan trak phan lơmbô thawai mươn briăng thawai hrôi de, lư kin than chi bươn mun pe. Khư chi tian ma mun. Ô kê, glơ de gi, glơ liat gi, ya gani. โอ้ เจ้าไปอเมริกากลับมา โชคดีเนาะ อะไรนะ คริสเตียนเราไม่มีโชคดี ทำไม เพราะเราไม่มีโชคดี เราได้รับพระพร จากการคุ้มครองของพระเจ้า Am ah sok lơ. Khŏ thot, yua ôm kon. Christian am ah mun, am teng mun, am sok mun, am kin am than pho chi bươn mun. Leo ko am ah sok lơ. Tè thaa Phra'cau pho phra'thay, ga ci ôyphon, lè' i' go' tèèng taam thi ga book ga soon da' phra'kham Phra'cau, lè' ga ci ôyphon. Meh phra'phon. Ô' hlian caak prathéét Thay root Amérika pootphay pho' Phra'cau khumkhrong raksa, pho' Phra'cau sông nam. Am meh pho' sôôk di sôôk le', pé', meh Phra'cau lè' an ô' yat Amérika 10 mw plaay, lè' go' ah yat ah be' ah mah, lè' go' bwan không khoo không khvan caak phi-noong pa' lôôc gni. Meh phra'khun khvaam rak Phra'cau, meh phra'phon Phra'cau ôyphon an ô' dé', lè' go' an ô' kap gaay root da' gaang pootphay pho' Phra'cau. Gi khw i' am meh ah 'mun sôôk le', cô un phi-noong. Phra' Yésu taang i' dé' da' s'oong kaang khèèn lèèv. Bi meh i' ah sôôk le' i' éng, lè' go' meh 'mun i' sook éng, i' tèèng éng, neeng ni Phra' Yésu am campén ca' tong haan da' s'oong kaang khèèn, mèèn lè' mèèn yông ma' phi-noong. Phra' Yésu am campén ca' tong haan s'oong kaang khèèn. Jesus don't need to die on the cross if we can get lucky and bwan 'mun, merit phasa Angkit. Tè pé'. Kho Phra'cau métta. Mw van Suk meh mw thuk klong thuk hrñwam gôn tit taam Phra' Yésu. Am law ci meh savôk, am law ci meh phuak ma' cmkwn, am law ci meh yông ma' phi-noong, am law ci meh prasasôn, pén hmeh hmwn l'ngiñ lôôc. Dwk gôn krngil ngak-ngak vér gaay da' gaang. Heey, baar gôn kap gaay da' Ima'ut kung dé', ñaang gaay thuk klong mông hrñwam, an meh. Bôt 24, Phra' Yésu Cau sông pakôt kè phuak savôk. Ima'ut. Ñaang du' gaay da' kung, athan yoh rek go' bi geet mo' lè'. Ni haan lèèv. Hôôy, Phra' Yésu yoh bwp snaa trdi' ngoor. Sbaay oor yoh lôr bap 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 bap. Ôôy, mé am neeng va? Root Yérusalém rwang nan. Sruat s'gi van Thit ni, thévada book ma' cmkwn sah Yésu vér caak haan lèèv. Tè i' am guuñ. Bré' lam bré' rim nu briang lôôy trlong, ma' ñi' kam nu. I' gaay dé' lèèv, gaay da' kung Ima'ut a'. Phra' Yésu lôr yo', lôr yo', root da' gaang, seen mé guut be' mah bram i'. Phra' Yésu dén be' mah, no am jw' sah meh Phra' Yésu, pho' mat no lwk, mat no sndriil, mat no gliir, pho' hmo thuk hrñwam, ôm mat khaang da' mat, yo' rak Phra' Yésu. Sutthaay haan, méc khaav sah vér caak haan go' am guuñ, am bwp, am neeng, am guuñ, méc briang phwn khaav lw nan Yérusalém. Dén be' mah, Phra' Yésu hak khanôm ci, athitthaan moop an, mat no pang khwan. Ôôy, meh Yésu. Hwc a' lè' am oor yo' di' neeng, ñaang bram yo' trdi' ngoor ni ke. Phi-noong eey, mwa i' thuk klong thuk hrñwam, mwwt môn, sivit tan, mwwt môn, gôn i' go' ñoom thi ca' bi jw' hmeh, bi neeng hmeh, bi khaucay hmeh. Trgat bi hlian, hlian bi say, prvaay bi geet leey. Ñaang yoh yaam ni, rwng ju rwng ji. Tè mwa neeng sah meh Phra' Yésu, bat dw' a' gi lè' man ñôôn sah meh Yésu. Hiip kap Yérusalém, pamaan ngoor ah 10 kilô bo', pamaan ni lè'. Tè mwa snaa kap gaay, twr leey, gôl taat leey. Dar baw ci phwwn savôk dé', phwwn yo' dé' dé'. Yoh root, hôôy, hôôy, vér gaay caak haan thè Yésu. Vér gaay caak haan thè. Ñaang bram a', lôr hlwang phra'khamphi hmang lôôc jim nèèv, lè' be' mah, pak khau ci, athitthaan moop. Ñèèng meh ge, laac leey. Ôôy, tè naam hmeh bo', savôk go' ôôy, man naam hmeh. Yat am yat clong Phra' Yésu. Guut da' kluang hoong, eey, than i' sah meh hrôôy. Phi-noong eey, mwa i' tôk mok tôk ce', i' go' leey khaucay Phra' Yésu meh hrôôy, mwa hrim nam ni hrwn. Phi-noong eey, mwwt môn van Suk, mè tè van Thit, mw Phra' Yésu vér caak haan, go' hnoong oor yo' ni am swa am dwm. Hnong mưt môn chon ta che sigi. Sivit i dê mơ neo mơ? Sưa lư am? Dơm lư am? Tit tam Pha Yêsu lư am? Teng cha mơ lư am teng? Phi nong ơi, pơ manut gôn gơ mơ han 3 mư, weraik chak han. Leo 40 mư 40 pơsưam, 500 gôn guñ yo mat tơr khưn savan. Sanlơsơn Pha Chao. Thut savan lau yo savok: Tơmoi Galili ơi, bo chet sơmot yeng Yêsu teng hmơ? Gơ khưan leo tam gơ bok bo dê lĕ. Yêsu ông gi chi chur mưan bo guñ ni lĕ, gơ chi chur. Haleluya. Sanlơsơn Pha Chao. Pha ông a sivit yat. ເພາະພຣະອົງຊົງພຣະຊົນ ຂ້າຕ້ອງທົນຕໍ່ສູ້ໄປ ເພາະພຣະອົງຊົງພຣະຊົນ ຄວາມກົວຫາຍໄປ. Khoam long ngo long kưr dui ya ko di phi nong, kưr ngo nam man bi ah, sêthakit tôk tam, nam man pheng, reng ngan hntê. Te nam mơ sivit chi nong kơt plĕ kơt rang? Khĭt mak, te ta tôk chai. Pha Yêsu a sivit yat. Gơ am pĭt i an mơ kon rôk. Lau sư Yôhan bôt 14, gơ am ploi i an mơ kon rôk bok lưk. Gơ chi brom i, gơ chi choi i, gơ chi ke khai banha i. Tha i plah klong plah hrñưam yo gơ, pa pah pa pơsưam, gơ chi choi i. Gơ hôch choi i an klah hrôi, klah bap, klah narôk, klah kan tat sin ta Pha Chao, gơ go chi choi i. Mưan yo van suk, mư mưt thuk hrñưam pho Pha Yêsu han. Savok guñ yo mat. Ma chăm kưn pơni guñ yo mat. Pă lôi guñ yo mat. Chi dơr tok ti, tok yưang, chi tiar, chi tiar, chi tiar. Mam hlian, or klau klau. Bli thuh trưk. Kal chi han: Samlet leo. Pông chu thong. Bia hrñưam lĕ, tĕch hrñưam lĕ. Rot pơchur, bre bo un klong tham. Israel mơnani no man bun pơtê, mơni kri mư man yo cho un tham plah ni. Mơ go guñ haleo nai. Pha Chao chi han am bưan. ຕາຍບໍ່ເປັນ ແຕ່ທີ່ພຣະເຈົ້າຕາຍ ພຣະເຢຊູຕາຍ ເລືອກຈະຕາຍ pho chi tong jim hrlo han, lĕ chi tong sana hrlo han, lĕ sana hrôi, sana man, lĕ sana khoam han, leo pi han, vek pat sivit talot yo tang ni tang ni. Kho Pha Chao uai phon kon Kơmhmu tu sri lôch chim lôch chim bon, yat ta Lao, Thai, Chin, Vietnam. Amen.